ए बाई, ए बाई, मु घणी हारी भूख लागी री, कई के खावा को देनी। ए, हगले दन उग्यो कोनी, ने खाऊं, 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 खाऊं करे हा। माँ बेटा दुई एक हरीका। जा, वाँ पाँच पया पड़्या वेगा। कई के लिया जे थारे खावा को, रोटा थोड़ी देर में बनेगा। होई, होई, मु तो कुरकुरा खाऊं मां, मु तो कुरकुरा खाऊं मां, होई, मजो आवेगा। सोरा, ई ऊपर ऊपर खाऊं खाऊं मत करजे, ने खाणो तो बिस्कुट खाजे, ई टनाटन वनाटन मत खाजे, ने हाँ, 10 बजे से पहला पहला घर में जो आई गयो नी, तो वणी वेलन से मारी मारी ने भूत हरीको कर दूंगा। उई, उई, 5 रुपया ले लिया, उई, उई, मजो आवेगा, बिस्कुट खाऊंगा। आओ, आओ काकी सा, आज कतरू आणो वीग्यो, कतरू वाट भूली गया आज? अरे कई बताऊं ओ काकी, अरे अणी भैंस का सोड़ काकी हेटा बेठी बेठी 1 घंटो ऊपर वीग्यो मत, तो फिर भी दूध हीस नी दियो अणी वासड़ी ने। ये कणा कई भरियो अणके तो, जो मु थोड़ो दूध लेवा आई, ने पैसा वे तो पैसा वताई दो, मु पैसा दे दूं मु। अरे हाँ, हाँ, दूध तो नरो पड़े, दई दांगा, न पया वया कई नी ला पड़े तो, कई अपने भैंस ने दूध देनो बंद करी तो, ताने जाता के पया? मैं भी नी ला पड़े। अपने बेठो, नरा दन में मिलिया, घणा दन विग्या, वाता ही नी करी अपना ने हंडे बेठा बेठा। कहो काकी सा। अरे नरा दन विग्या, बात इसने वी री थी, अपने तो घणा दन विग्या बात करिया, आज बात करीस ला अपने तो। मने होचो के आपके घर जाइने पूछूं, पण पूछायो कोनी, हगले काम घणा वी रा, ये यो तायो वालो। अरे हाँ ओ, नरा काम, काम पछाड़े नवरेश नी मले। ये दन में एक टप्पो नींद काढ़वा की टेम नी मिल री। अरे काकी सा, ताए मालूम है कि वो बार पन्नियो को नी कई सोरो, कई नाम है उनको, वो उंदरो, उंदरो, उनके लाड़ी आई नी बार। ये हाँ, काहूँ साल री घर में, पर मने होसो के पूछी लूँ हाँ, पर टेम ही नी मिली। जो आज बेठा अपने, कई वी रो काहूँ वणा की बीच में बताओ सही, ताकी तो घर आने पड़े वणा के, ताए तो ज्यादा हुणातो होगा। ओ काकी सा, अबे कई कहूँ ताए, ताए मालूम ही नी कि आजकल की लाड़िया क्या माने हाऊ की। जो यो कई के वा नई नई आई वे, सबके धोक दा ने और कान काला वे ने वा कई करे कि सबके धोक देवा जावे नी तो ये सेड़ो तो या आंखा के भी बकी नी ढके, पूरो मुंडो तो नजर आवे। जब वणी हाऊ ने कही दियो होगा रीस रीस में कि करे सेड़ो तो काले रे नानी, जो वणे आमनो वी गयो, जो वा रोज श्रवण के पुसले रागा करे, उनका घर का है कि मारी वहू तो अतरू के मु, जो वहां काहूँ वे घर में। आओ, आओ काकी सा, बैठो, बैठो। अरे घणा दिन में क्या तीन मजा नहीं था, जो आज बढ़िया वाता वी जागा, अपने पेट भरी जागा वाता को, नरा दन को खाली पड़े तो। आओ, बैठो, बैठो। अरे नानी, ए मारी तो कमर घणी हारी फाटी री, बादरा वी रा तो, कणा कई वे अणी कमर के, फाटनी शुरू वे या, मारते तो हेटा ही नी बैठायो। ये मार तो वहाँ कोटा को कोर्स चाली रो, तो गोरिया खाई खाई ने काई वेगी मु तो। ए बा, अशी बात है कई? ये बादरा ताकी कमर पेस तो नी वी रा? ए यार, दूरा रा जो नी हो अपने गाम थी। ए धान पशु को बरी जागा नी तो सब थाके माथे आवेगा फिर। कारे लाड़ी, अशी कई मजाक करे कारे है? थोड़ी कन टोल तो मार तो देख, ये कतरी बूढ़ी विगी मु। अरे काकी सा, मन तो होच्यो के थोड़ी मजाक कर ला। और कई वी रो ओ आपके, अरे जांच कराजो हो, अपेंडिक्स तो कोनी, जांच कराजो एक बार। ए हगले, थाए तो मासो ही पूं पूं बोली रो कारे, ने यो तो जाऊं जाऊं करी रो, कणा के मु बेठूं बके कोनी, ने पड़ी जागा तो मारी कमर को और नाश वी जागा। ए मो तो हेटा ही बेठवा दे हगले, मु तो थोड़ी वार सहन कर लूंगा। अरे काकी सा, अपेंडिक्स को तो घणो बोदो काम है। अरे मारा मामा जी के बई के सोरी है नी वा सोरी, वण के हाऊ के वीयो तो ठेठ, जो वणा ती नाई तो क्या बेठावे, नाई उबो रेवावे। ये सब काम मासा पे पड़िया पड़िया करता ता वी। ये वणा रोटी जिमाड़े तोई मासा पे, ने पानी पावे तोई मासा पे। ये वणा गोरिया खाई खाई ने काया वी गया तो, ये तो हाऊ रोज गया है तो भगवान वणा के आत्मा शांति दे। ये हांजवारी, कई विचार थारो? ये अपार की मोकले के मु ऊपर, ये थोड़ो देख हो, शुभ शुभ बोल, कणा के दन उरा लावे तू, कणा के गाम वाला पे खर्चो कराड़ावे मारे सोरा पे। हगले अबे मांडा भी खुटवा वाला, कणा के बुआ सा सल जावे ऊपर तो मोसर जीमा को मजो वी जागा। ए कार्या की बाई, कई की री, बके बके बोल, कणा के दोई को विचार तो कोनी मा ऊपर पोसावा को। ए, बुआ जी, ऐसो कई को? अरे, ताकत ही अणी गाम में तो हाऊ कोई कोनी कहू नी। तो माके सोरा के मांडा मांडी में भी आ सबके आगे तो तीस रोगा कहू नी। ये हमार तक जाओ के ऊपर, डबो डबो, माके कार्या को मांडो तो कराते जाओ। हाऊ तने याद अवाड़ी रे नानी, ए कार्या की हगे करी के नी करी? ए मारे निगाह में है एक छोरी, तू के तो बताऊं फिर। अरे हगले, पामणा तो एक बार देखवा बुलाया था, पर सोरी में तोतली बोलती न, थोड़ी थोड़ी वार में वाता भूल जाती वा तो। ये ऐसी लाड़ी लाइने कई करो, कहो? देखा, मारे हगे की बात चाल रही, मु तो चुपके चुपके बात हुणू वाड़ा की। ए मारे बुआ की सोरी। ताकी बुआ सा की सोरी? अरे काकी सा कहीं बड़ी नहीं है का? ए सोरी, ऐसी कई उतावड़ी हुई री, मारी पूरी बात तो हुण। ए मारे बुआ जी की सोरी के मामा जी है नी, हाँ, वण के मासा जी के नाना के होरा जी के हारी है वा। वण की जोड़ी एक नंबर जाने का है। ओ बापो बुआ जी, घणो मोटो रिश्तो काढ़ियो ताने। ए, कतरा दूरा गाम है यो हगले? ए, मारी हगी तो पक्की लागी री मो। ए, ज्यादा दूरा थोड़ी गाम है की। ए, यो अपने खाक में, यो थोड़ा दूरा गाम है तो। हैं? अपनी खाक में? यहाँ कशो गाम है के यो? ए मम्मी, मु तो कशी अपने खाक में रेवा वाली सोरी थी हगई नहीं करूँगा। मारे तो नहीं करनी है कशी सोरी थी हगई। ए मारे, मु काई का काम करी ना उन्हें बुशर्ट खोलू तो ये ऐसो गंदावे का उन्हें, वा सोरी कशी गंदाती वेगा दीदी। मारे तो नहीं करनी है अभी। ए लापर का मूत, मैंने क्यो तो नी, 10 बजे थी पहला पहला मत आजे, उन टाइम पे रोटियां नहीं हुई नी। ये मैंने क्यो तो रे, तू वी 5 रुपया को खायो होगा कई के अलट बलट, ने फिर भूख लागी होगा ने क्यो होगा, डब तेरे वाड़ा की, देवा ने मु करी। बाई करे, मु तो भूली गयो तो रे मम्मी, मत मार, मत मार। हाँ, अबे नी भूलेगा, डब, एक और देवा दे। ए बाई, बाई ना क्यों आज तो छोड़। अबे खाया जा अलट बलट। कारे नानी, ऐसो हारो कई मारे कारे। अरे कई करूं बुआ जी, मारो कोन तो उदरे कोनी आना है तो। दर्शकों, वीडियो हऊ लागी के नी लागी, कमेंट में बताजो। ए बाई रे, कमर फाटी गई मारी तो। ने हाँ, अगर आप भी गेमिंग रिलेटिव चैनल देखनो पसंद करो, तो माके दोस्त को चैनल है, जो वहाँ एफएस, मतलब फार्मिंग रिलेटिव गेम खेले, तो आप उनका चैनल एक बार देखजो, ने सपोर्ट जरूर करजो। मु चैनल की लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा।